Vai inu ānani. Nō te kānea i te vai inu ānani, e kavaʻi tia te vai ānani me te vai māoʻi. I tenei ā, e hakako ʻoe pehea e kānea i tenei vai inu ānani anuhea. Ua peipei ʻoe? Nō tenei hana, e maʻimaʻi tia tahipito tau haʻina. E ua pita, e tahi kohe ani, e tahi piʻomi puku kai, e tahi oʻo, e tahi mereti, e tahi kuiea keʻi, e tahi titiʻa. E maʻimaʻi tia me tenei tau memau. E ima ānani, 1 litera vai me te manini. Ua peipei paotū ta ʻoe tau haʻina, ena tatou a tiʻohi. Timata tatou me haʻina kānea kaikai. E ua pita, e tahi kohe ani, e tahi piʻomi puku kai, e tahi oʻo, e tahi mereti, e tahi kuiea keʻi, e tahi titiʻa. Tiʻohi mai tatou i tenei tau memau, e ima ānani, 1 litera vai me te manini. Ua peipei ʻoe? Ena tatou a timata. Epo te timata, mea hei ia haʻaporopa toitoi ʻoe i tō ʻoe ʻiʻima. I tenei, a toʻo i te ānani, hoʻohoʻoi meitaʻi, ua pao haʻamoʻo. A toʻo i te oʻo, te keke me te tau puta hunahuna, a oʻo i te kiʻi ānani. A toʻo i te kohe, a kokoti te ānani ma vavena, ua pao a oʻoi. Tenei, a toʻo i te pita, a tuʻu e ua kuiea manini keʻi i ʻoto. A kiʻini te vai to he pita. A vaʻi nō te haʻatahe i te manini. Ia tahe meitaʻi te manini, a kiʻini te vai ānani to he pita. A vaʻi meitaʻi. Ma hope mai, a tuʻu te kiʻi ānani i oʻoi tia nō te haʻakakaʻa i te vai inu. A vaʻi hakaʻua, ia pao haʻavai. I tenei, mea hei ia titiʻa i tenei vai inu nō te taki mai i te kiʻi ānani i oʻo tia. A toʻo i te titiʻa, a tuʻu ma ʻuna o te pita, ia pao a kiʻini te vai inu. ʻOia ʻa, ua peipei te vai inu ānani. Koʻana ia ʻoe e haʻametoʻe epo te inu. I tenei, e keu tatou. ʻOia nei te tau memau nō te kānea i te vai inu ānani. Te manini, te kiʻi ānani, te vai ānani. E aha te tau memau i tahe i to he vai? ʻOia ana, ua koʻana meitaʻi ia ʻoe. ʻO te manini anaiho te i tahe i to he vai. Ua vai anaiho te kiʻi ānani i oʻo tia i to he vai. Te vai ānani, ua kavaʻi tia me te vai. ʻOno meitaʻi, a haʻamau mai. E oʻoi nei au i te ānani. A peʻau ma hope oʻu. E oʻoi nei au te ānani. Ua tahe te manini i to he vai. A peʻau ma hope oʻu. Te manini. Ua tahe te manini. E vai atu a tahipito tau vai inu manini hana maeʻa ia haʻapeipei. A ʻimi atu me tō ʻoe tau hoa hamani.